चली, ओही सहुआइनिया से कुछ कांटा भिड़ावा जाए। अरे, रहाइश नाही है, सब नरमे देखाए बा भौजी तोहार। कैसे यार? अरे वाह वाह, क्या माल है यार। का हो भैया? हाँ। गंगवा तो यार गजब है यार, मेहरारू आपन अपने बहिनी के यहाँ भेज दे। हाँ। और यार सहुआइन यार लेके आए तो सहुआइन कहाँ यार? रसियनो के नाहीं। हाँ। अरे यार बहुत गजब का सहुआइन, हमका जहाँ सहुआइन काम चलाई का यार? हाँ यार, एक काम करा। तू तो शरीर ही बड़ा कमजोर रहा यार। अब यार, तो यार, कांटा भिड़ा लेबे कि नाहीं, ना भिड़ा पाऊंगा? भिड़ा लेबे यार। अब हमारे के भिड़ावे के पड़ी यार। ये बारे की सहुआइन तो बड़ा यार गजब बा, हमरे दिमाग में बसी तो है। तोरे दिमाग में बस, हमरे दिमाग में नहीं बसा। तू शरीर से कमजोर लागत है यार, लेकिन दिमाग तो आज चले के चाहिए। बोली। लेकिन गंगवा यार, गजब यार, नहाए के यार। हम नाही जानत रहे कि यार मेहरारू के यार बहिनी के यहाँ भेज के और सहुआइन के यहाँ लिया है यार। तोरा दोनों तिगड़ा में भिड़ावा जाए ना। बिना भिड़ाए बगैर तिगड़ा में काम होई ना। कांटा तो एकर भिड़ावे पड़ी भाई। चला जाए। माल बहुत सही है। रखना चाहिए। ये बात सही कहा था। चली? हाँ, चला आओ, चली देखी। कहाँ वो पता लग पहुँचे उठाए, मेरा पेल हटाई लग कहाँ जा। अरे तो नाहीं, पहिले धीरे धीरे बतलाबे, ओसी तई के आपन जउन अटे कुछ हाल चाल पूछबे, ठीक है? सहुआइन तो लगबे करे। तो ओकरे बाद कांटा भिड़ी कि ऐसे ना, तू ज्यादा से ज्यादा फाट पड़ गया यार। नहीं यार, चली फिर। लेकिन ध्यान करे, गंगवा जब घर से बाहर जाए, हाँ। तब मौका पे चौका मारा जाए। हाँ, ऐसे ताड़त रह कब जाई घर से बाहर। ठीक है। सहुआइन नकली कहीं। अकेले रही, दोनों को लाया, दोनों घुस चला। अरे घुस का चल जा, पहले यार तो कांटा भिड़ावा भाई, ऐसे न मामूली बात ना बात है। हाँ, फिर आज पर भाई। हाँ, ठीक है, तहीं ध्यान रखे रहा कि तू एक कब बाहर जात है। हाँ। हाँ, बनौटे से लखत है। अगवारे पछवारे पूरा ध्यान रखे ना। हमार काम। तू ध्यान रखे रहा बस, ओके बाद हम काम देखा, हम करी कि नाहीं। बहुत धक्काड़े से करब काम। करे, लेकिन हमहूँ रहब। हाँ, लेकिन सहुआइन के अंडर में नहीं कहा इनके। चला आवा, चली हम तू घरे, लेकिन अपने दुआरे से देखत रहा जरूर, ठीक भैया? भैया, बात आगे तक न जाई पावे, जिन तक नहीं, अपना नहीं, मतलब कोई बिल्कुल जान न पावे। कैसा आया सहुआइन? बहुत गर्मत बा जीजा। गर्मत है, गर्मी भी है, का करेंगे, गर्मत है, गर्मी है। थक गई होगी। थक तो गई होगी। तो पानी लिया आई क्या? अरे नाही, जो पानी नहीं ना पीबे। ठंडा नहीं आई गई? नाही, ठंडा उंडा जिन लावा। का यार सहुआइन, तू शर्मात ही। हमने कौन शर्म है तो का? हम शर्मात ना अही। नहीं। ये ठंडा उंडा ले, नमकीन लेता है, खाए पिए रहा था। अरे जीजा, करने का तू भागत हा, हमका छोड़ के यहाँ अकेले। बैठे रहा, पंखा चलता, हवा लेते रहा, दे ले, ठंडा हो, पी ले आ। अरे रहा, इधर ठंडा उंडा लावे गए। फिर पगली तो काबे जीजा, हमरे कुछ न खातिर वहाँ नहीं कर घरे कर रहता हूँ। अरे हमहीं मना करते, काहे कहवे झूठ है कि? वह कहा रहा कहूँ दिन की घर है तो। हाँ, ना कहवे। तो? तब का? बहुत गर्मत है। गर्मत तो है। ये बताओ। बड़े मुश्किल से तो हम लिया आया था घरे पर। तोरे दीदी पहुँचाए बिजली की है। सब कुछ दिन रहू तो कल के बात कही। हाँ, तो हम रहे तो आएंगे। हाँ, ये रहा दे। दीदी पूरे हगी नहीं है। जो मर्जी उससे रहा दे, क्या करेंगे? नहीं। बात सही कहा था। मान लो, राज अपना जो चलिए ना। हाँ, कहूँ जात रहे ना क्या? हम कहीं जाए लेकर ठंडा ना किया जाए। जा, अच्छा, वापस आओ। गई? अरे, ऊ कहूँ जाऊँ नहीं है, बहुत आराम, फोन लग गया हमारा। ठीक है। हाँ, आज जा भैया। ठीक। का हो भैया? हाँ। गंगवा तो गवा बनी बहिरे यार। हाँ। अब सहुआइन तो घर में चल नहीं होई। मौका बा। अब तो मौका मिल गवा। अब चला आओ, चली ओही सहुआइनिया से कुछ कांटा भिड़ावा जाए। चली। हाँ, तो एकदम टमाटर जैसे नमकीन है। देखा, तो पहले हाथे न लागे बाहर। हिम्मत बांधबा कि ऐसे में तो चला, तू हमारा रहा बा। चला आवा चली इधर, कि पता नहीं कितनी देर में आ जाए। या कुरकुरे नहीं। हाँ, चला आवा चली, देखी भैया। चला आओ चली भैया, देखी यार, तू अग्गा है। अब आओ चली, सहुआइनिया की कांटा भिड़ा दी यार। देखा, सहुआइन निकल गए यार, चला देखा, कांटा भिड़ाओ भाई, या बैठी यहाँ भैया। बैठबा। आओ छोटकी भौजी, का हाल है? तू सब के है, और यहाँ का करे आई है? अरे गंगवा के साथी साथी है भैया हम। अरे डरा जिन, यही गाँव के मनई है। हम ना जाने तू सब के है, जा जा यहाँ से। ए भौजी, अरे हम हमरा जीजा है नाही। कहाँ गए है? अरे तो जीजा नाही, यहाँ तक का भा। अब चला आए, अब तोका देखे, वहाँ रास्ते में देखे तबे। अब भौजी, अब का बताई, अब हमसे लड़की का मुँह देखे ना यहाँ। अरे देखे थे, लेकिन अब तो तोहरे वही जैसे देखे नाही देखे भौजी। तू सब ज्यादा जिन बोला, वह रास्ता देखा तो चला जाते चुपचाप, ठीक है? हम आधा नहीं ना, जैसे आए वैसे अब जा। बात सुना। हाँ, तो तनी। जैसे आए वैसे जा फिर। अरे तनी अब बात सुना। सबर करा। जैसे लाल टमाटर में का खाए तो भौजी? खाना खाए पियो तो का खाए? एकदम लाल टमाटर हो गई यार, कैसे? तू सब खाना खाए खाए हो जा। का बताई, अब उस तरीके से बनी ना पाए। अरे कुछ अब का बताई भौजी। भैया काहे का एकदम घुसुरा चला आवत हमरे लगा? अरे घुसुरा का चला आवत है, तोहरे देखे के बाद हम रहाइश नाही होती है भौजी हमरे। वह चला है दूनो जन। हाँ हो भौजी, बहुत अच्छी लागत है यार। अच्छी लागब ना? तोहार गलवा बड़ा नरम है, का एकदम नरम नरम गरम है, फुलौरी के। हाँ, भैया गजब चुन के लाई आए हैं। हाँ? अब तोहरा सबके का बताई? का बताई का भौजी, अब तोहार सब कुछ फसालती देखे के बाद तो अब हमरे रहाइश नाही है, सब नरमे देखाए बा भौजी तोहार। तू ज्यादा तो नहीं बोलता है? अब ज्यादा बोलत का है? अब एक दाईं छोए के बाद हमका समझ में आ गया कि सब नरमा है भाई। नहीं यार, बड़ा करंट मारा। नाही। हाँ यार। भैया कहाँ गए, कितनी देर में आई हैं? हमका नहीं पता जीजा हमरे कहाँ गए। कहीं आवत ही कुछ काम है, हम तो ठीक है। कुछ पता नहीं तुम्हें कौन हो गए? नहीं। और कोनो आने के नाही का थी भौजी? जब हमरे जीजा रही तब ही आया, अब जा। भाई, जीजा पिलांट के भगा दिए तोहरे। तो जीजा गए तब तो आए। काहे करे आया? अरे तोहका देखे हमारा रहाइश नाही, वो देखे तय मान वाह, वाह। चला है। अच्छा, अब रहाइश नाही भाई, हमरे सबके यही जाते मिले चला है। अच्छा, अब एक काम करा, जा जा अपने अपने घरे, जब हमरे जीजा आई हैं, तब आए के मिल लेहा हमसे। अच्छा। ठीक है? लेकिन हम तुसी मिले आउबे जरूर। हाँ, आया, ठीक है। अच्छा, बुरा तो ना लागी? अच्छा लागी। जब हमरे जीजा रही, तब आया लेकिन। कहो भौजी। तो चली फिर हम सब जने। ठीक है, जा। लेकिन का खाबू? जाते असली आवे लगत मान ले, अब तोहरे मनपसंद के कुछ न कुछ लेत आई ना, पिज्जा, बर्गर, ठंडा। चुप रहता यार। चाट, फुलकी। जौन तोका सबके अच्छा लागे, वही लेहे आया। नाही। ठीक है? भाई, देखा, जौन तोका अच्छा लागे, वो ले आऊंगा। अपने मर्जी से लेके आओ, चाहे ना। चला यार, केला ले ले, वजह। अगर ना अच्छा लगता? अरे यार, बढ़िया केला खाए लेबे ना बार बार मई। मान ला भौजी ना जमा तब? कैसे ना जमी यार? कहा थे जा, तोसे जौन अच्छा लगे वही लेके आया। अरे बात तू बता देना। अरे हम बताओ ना, अपने मर्जी से लेके आया। हाँ। खा लेबू फिर? हाँ, जा। सही सही बताओ। नहीं, क्या झूठ बोल देगा? अच्छा चला। अच्छा, ठीक तो है ना, मौका हो। जा, की बार आया तब ना मो पूछा हमसे। हाँ, चला ठीक है भैया। चलिए फिर। चला आवा, चलिए। पर हम एका फंसाए गई, तो हमार मजे मजे मजे। अब तू देखब का हो तोरे साथ। और भैया रे, और ठीक है भाई, का हाल चाल है? ठीक है। कहाँ ओर से कैसे आवता? मुँह से आवता है? अरे अब भैया का बताई? कहो भैया, हाँ। बड़ा मुस्कियान नजर आवता है यार। का बताई, घरे गंगवा किया कहा रहे यार। अच्छा, अच्छा। बेटी ससुराल में बहुत गजब की आया है यार, वही यार देखे ही लागे यार। का बात करे यार, सही? बहुत गजब के लिया आया है भाई। तब दुन्नो जने हरिजरान चलई आवत है। हाँ, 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 हाँ। ई देखत रहे, अब जाते घरे भाई, नहीं कहूँ आए ना जाए। चलो। सही? हाँ यार। चला फिर, लगाए रहा, लगाए रहा लाइन। आवा हो। कैसे यार? अरे वाह वाह, क्या माल आहे यार। चली हमहू तही बतियाई दुई बात। चल तही भाई, पसीना होइ गया है। चला चली देखी। चली यार, गड़िया साइड में लगाई दी। भाई देखी तो कैसे है मामला। का भौजी? और का हालचाल बा? ठीक बा। कहाँ गए भैतरा? कहूँ गा है हमरे जीजा। कहूँ गा है? हाँ। यार सही ना, हमारे सतीवन कहत रहे कि बहुत ठीक ठाक माल है यार। का? अरे कुछ नहीं, सही सोचत रहे अपने मना में। और? ठीक है। कहाँ घर दुआर बा? घर दुआर का, हम आई अपने जीजा के घूमे, और का? अरे यार, तय सोचत रही पूछ पाछ ली, कभो कदार देखे के मन कही, तो चला आओ। का करबा हमका देख के? सही बताई तो, जैसेन सुने हम कहे चली हमहूँ तो देखी, देखते ही मान तो यार एकदम तू वाकई में सचहू में तू गुलरी फूल ही है एकदम, जान ले। गुलरी फूल का है? अरे बहुत खूबसूरत चीज होता। अच्छा। ओकर जिंदगी में कभो आदमी देख ना है, तो ओकर जैसे तो ओकर जिंदगी में कभो आदमी न देख ना है। ऐसी बात है? ऐसी ही बात है। तो का काम है, बताओ? बस इसे चला है, सोचे भैया से मिल ली, भैया से बड़ी चीज तो फुरेहिन तू मिल गई, तो ही तो रुपया है लाके। अच्छा। तो मतलब मेरे जीजा से काम रहन कि हमसे काम रहन? यार अब जब हम समझ ले भैयो तोहरे जीजो से काम रहन, तो तुहूँ कुछ काम होइ गया। अच्छा, मोर काम? हम तो पहली बार तोका देखा थे। अरे तो कौन हम तोका दूसरी बार देखा थे, हम तोका पहली बार देखा थे तब। तोहार हमसे का काम है? काम कुछ नहीं बा, लेकिन काम जब से चाहबू तो काम हो ही जाई। अच्छा, जब हम चाहब तब ना? तब यार, तू चाहबू तबे होई। ठीक, अच्छा एक काम करा, तू जा, अब मेरे जीजा नाहीं अहइँ, जब आई तो हम बता देंगे। कैसे बताऊ तू? तोहार नाम का है बता दे, बता दे। हमार नाम विजय आहे। उनसे बताई दू कि आए रहन, बाकी फिर अब वही तरफ। तो फोन नंबर नंबर हो तो दे दे हमका, फिर बताई दे फोन लगवा के। देख ले फोन नंबर। हाँ, दे दे। क्या यार, फोन नंबर नंबर, चला कुछ मामला सही दीदी। ले। फोनवा तू ही उठोबा ना? फोनवा हमरे लगे जिन लगाऊ। हाँ। जब हम खुद करब, हमरे पे एकदम मिस कॉल मार छोड़ द्या। हाँ। काहे कि ना यार, हमरे लिए बहुत दिक्कत रहा था। थोड़ा फोन फोन बहुत टाइम दिक्कत हुई यार। हम फोन, मतलब, 10-11 बजे लगाऊ फोन या हम खुद लगाऊ, तो बातचीत, हाँ, होई अपने। वैसे भैया, मतलब, जीजो बतिया बताई दू उनका, यहाँ नहीं है। ठीक है। ठीक है। जब इतना दिक्कत है तो अरे का करबे यार, समस्या थोड़ा बहुत रहबे ही करा था। अब एक मेरे एक रहबे ही करा था, जनती नहीं है? का? अरे वह कहा थी, एक से मेरे एक रहबे ही करा था। अच्छा। एक जौन नंबर तोका देहे ही, एक पे फोनवा जिन कर्या, और तोहका हम दोसर फोन दिलाए दिए, और वही फोने पे मतलब फिर हमहू दूसर सिम चालू कराई दिए। तो यार फिर ओपे बातचीत होत रही, नहीं तोहरे जीजो कहूँ समझ आई गए, काहे कि हमारे तो बहुत ठीक ठाक व्यवहार बा, नहीं बात समझा कि नहीं, हम तोहका बताउ देते ही। और ओकरे बाद फिर आपइ चलत रही अंदर अंदर सिस्टम। चला ठीक है फिर। चली? ठीक। चल सही यार, जाए तो मन नहीं चाहता है इसे चीज देखे का, लेकिन जा सकते।